Ich wott, ich waer en Bauer un hett en Bauerei, hett griene Geil un gehle Kieh un kohleschwatze Sei. Halt dei Maul. They tell us to, you know, to close our mouths and not be so noisy. Wann du net Pennsylvania Deitsch bischt, du bischt nix. All right? Hoscht du verschteht? Pennsylvanisch Deitsch. Sell is en Schprooch, die do in Amerika, in Pennsylvania, um genau zu sei, vun viel Leit bis heit gschwetzt watt. Es handelt sich um en alde hochdeitsche Dialekt, der arig eng mit dem Pelzisch gfreindschaftet is. Es waar Deitsch all iwwerrum, wie ich yung waar. Die Eldre hen gschwetzt mitenanner, awwer mit de Kinner hen sie's net gschwetzt. Nadierlich hen sich noch viel annere Sache in Pennsylvania vun unsere Voreldre behalde. Un um auszufinne, was sie sin, bin ich uff en Uffsuch gange. Gude Belsnickel misse ganz bees sei, immer bees. Ich hab en glee Gschenk fer die Kinner, as gut sin, un ich hab sell fer die schlechte Kinner. Waarscht du en Schnickelfritz, as du yung waarscht? Oh, nee, nee. Ich waar der bescht Bu, was mer finne hot kenne. Ya, un ich lieg net. Ehrlich net? Aber Alla ist eigentlich das Wort, worauf das ganze pälzische Universum aufgebaut ist. Oh, verleicht is es net iwwer der Ocean gange. Über den Ocean gegangen? Statt dass man Bier trinkt, trinkt man halt bei uns dann Woischorle. Okay. Prost. So, was is des? Des is en Seimaage, pig stomach. Also in der Pfalz sagt man grad über den Saumagen: Wenn rauskommt, was da reinkommt, komm ich rein, wo ich gar net rauskomme. Ja. Seimaage hab ich aa in Deitschland gfunne. Ya, es esse viel Leit do. Ya. So I shouldn't be scared as an American coming to big Germany here and going into the Pfalz. And I'll feel welcomed like you were with your father. As long as you come to the Pfalz, you're good to go. Okay. That sounds like a good bumper sticker. Right, right.